ကျွန်တော်ရို့က မွီးစွာ ဇာမှာပါလား။ အာရကန်ဒေသမှာ၊ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ။ ရခိုင်ပြည်နယ်ဆိုစွာ ရခိုင်ပြည်နယ်၊ ပြည်နယ်။ အရာ ကျွန်တော်ရို့ မွီးစွာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ။ နိုင်ငံ အရေးကြီးလား၊ ပြည်နယ် အရေးကြီးလား၊ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါ။ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ကျွန်တော်က Muhammad Faisal ဖြစ်ပါရေ။ ကျွန်တော် ဒီနေ့ ကျွန်တော့်သူငယ်ချင်း Jannatullah ဆီက မိန်းချင်စွာက ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးအတွက် ရခိုင်စကား အရေးကြီးလား၊ ဗမာစကား အရေးကြီးလား၊ အေချင့် တစ်ခုချေ ပြောပြပါ သူငယ်ချင်းရေ။ Assalamu alaikum. သာလီစွပါ။ ကျွန်တော်က Jannatullah ပါ။ ကျွန်တော် အခု ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ ဒုက္ခသည်စခန်းမှာ နီထိုင်ကတ်ပါရေ။ ဒီဗီဒီယိုလေးမှာ ကျွန်တော့်သူငယ်ချင်း Faisal က မိန်းစော်က ကျွန်တော့်ဆီက ကျွန်တော်ရို့ လူမျိုးအတွက်၊ ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးအတွက် ရခိုင်စကား အရေးကြီးလား၊ ဗမာစကား အရေးကြီးလား ဆိုစော်ကို မိန်းလိုက်ပါရေ ကျွန်တော့်သူငယ်ချင်းက။ ကျွန်တော် ဇာပိုင် ဖြေဖို့ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့ လူမျိုးအတွက် အရေးကြီးဆုံး ကျွန်တော်ရို့ ဘာသာစကားပါ။ ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာစကားပါ။ ကျွန်တော်ရို့မှာ အရာတစ်ခု ခေါင်းမှာ ထားရဖို့စော်က ကျွန်တော်ရို့မှာ ကျွန်တော်ရို့ ဘာသာစကားမှာ တော်ကေ ဖြစ်ဖို့မဟုတ်။ ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးမှာ အခြားဘာသာတိကိုလည်း တတ်ရဖို့။ အေကေ ကျွန်တော်ရို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ မွီးစွာ၊ မြန်မာနိုင်ငံမှာ မွီးစွာဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့က အာရကန်ဒေသမှာ မွီးစွာ၊ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ မွီးစွာ။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ မွီးပြီးကေ ကျွန်တော်ရို့မှာ ရခိုင်စကား အရေးကြီးလား၊ ဗမာစကား အရေးကြီးလား ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့မှာ ပထမ ကျွန်တော်ရို့ ဘာသာစကားမှာ တော်ရဖို့၊ ကျွန်တော်ရို့ ဘာသာစကားကို တတ်ရဖို့၊ ကျွန်တော်ရို့ ဘာသာစကားကို လေးစားရဖို့။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့ အေချင့် ဘာသာစကား ဖြစ်လို့။ အခု အခြား ဘာသာစကားမှာ ဗမာစကား အရေးကြီးလား၊ ရခိုင်စကား အရေးကြီးလား ဆိုစော် အကြောင်းကို ကျွန်တော် ပြောပြပါမယ်။ ကျွန်တော်ရို့က မွီးစွာ ဇာမှာပါလား။ အာရကန်ဒေသမှာ၊ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ။ ရခိုင်ပြည်နယ်ဆိုစော် ရခိုင်ပြည်နယ်၊ ပြည်နယ်။ အရာ ကျွန်တော်ရို့ မွီးစွာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ။ နိုင်ငံ အရေးကြီးလား၊ ပြည်နယ် အရေးကြီးလား၊ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါ။ နိုင်ငံ အရေးကြီးပါရေ။ နိုင်ငံ အရေးကြီးပါနော်။ အဲ့ပိုင်ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့မှာ ဇာဟာ အရေးကြီးဖို့လို့ဆိုကေ အေချင့် တစ်ခုချေလို့ စဉ်းစားကြည့်လိုက်ပါ။ ကျွန်တော်ရို့မှာ ဒေသခံစကား အနီနဲ့ ကျွန်တော်ရို့မှာ ရခိုင်စကား တတ်ရဖို့။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့ ဒေသခံစကား၊ ကျွန်တော်ရို့ ဒေသသုံးစကား။ အဲ့ဖြစ်လို့ ကျွန်တော်ရို့မှာ ရခိုင်စကားလည်း တတ်ရဖို့။ အရာ ဇာဟာ အရေးကြီးလဲဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့မှာ ဗမာစကား၊ မြန်မာစကား အရေးကြီးပါရေ။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့က မြန်မာနိုင်ငံမှာ မွီးစွာ၊ ကျွန်တော်ရို့က မြန်မာတိုင်းရင်းသား၊ မြန်မာပြည်သား၊ မြန်မာနိုင်ငံသား။ အဲ့ဖြစ်လို့ ကျွန်တော်ရို့မှာ အရေးကြီးစွာက ဗမာစကား။ အရာ ရခိုင်စကားလည်း အရေးကြီးပါရေ။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့ ဒေသသုံးစကား အဲ့ဖြစ်လို့။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ၊ ကျွန်တော်ရို့ အာရကန်ပြည်မှာ ဗမာစကား တတ်စော်က ကျွန်တော်ရို့ လူမျိုးဖြစ်ဖြစ်၊ ရခိုင်လူမျိုးဖြစ်ဖြစ်၊ ဇာလူမျိုးမဆို ဗမာစကား တတ်စော်က 100 ရာခိုင်နှုန်းမှာ 30 ရာခိုင်နှုန်းတောင်မှ ရှိဖို့မဟုတ် ဗမာစကား တတ်စော်ပိုင်။ အားလုံး တတ်စော်က 100 မှာ 80 ရာခိုင်နှုန်း တတ်စော်က ရခိုင်စကား။ အဲ့ဖြစ်လို့ ကျွန်တော်ရို့မှာ ဇာဟာ အရေးကြီးရေဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့မှာ မြန်မာစကား၊ ဗမာစကား အရေးကြီးပါရေ။ အရာ ဒေသခံ အနေနဲ့ ကျွန်တော်ရို့မှာ ရခိုင်စကားလည်း အရေးကြီးပါရေ။ အဲ့လိုဆိုကေ အဆင်ပြေရေလို့ ထင်ပါရေ ကျွန်တော့်သူငယ်ချင်း Faisal။ အေး၊ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် သူငယ်ချင်းရေ။ အေး၊ ကျွန်တော်ရို့ ဆုံးလိုက်ပါမယ်နဲ့ ဗီဒီယိုလေးကို။ ဗီဒီယိုလေးကို ကြည့်ပြီးကေ စိတ်သာကေ၊ အကျိုးရှိကေ တစ်ခုချေ share ပီးလိုက်ပါ။ အရာ ကျွန်တော်ရို့အတွက်လည်း တစ်ခုချေ ဆုတောင်းလိုက်ပါ။ ကျွန်တော်ရို့လည်း ကျွန်တော်ရို့ ပြည်ထဲမှာ ရှိစွာ ပြည်သားအားလုံးအတွက် ကျွန်တော်ရို့လည်း ဆုတောင်းပီးလိုက်ဖို့ပါ။ အေကေ ထားလိုက်ပါမယ်။ သာလီစွပါ။ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.